To, ka fari wo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asi be ti silele dana, dana bila do accompli mle, le verbe accompli. Donc, bilam, a français da, dana si bilam mle, bilam mle, bila do. Kile na dana ngini bandu luna, dana ngini bandu luna, matara da mo desi, ma ava, dana mla, nya ava. Me a dobo che, dana si wa ava. Lu cho ade. Ma, nya ava. Wa ava. Chenji. Ma ala. Nya ala. Wa ala. Dana. Donc, badi birnga mle. Umbi nya ya na na. Balaga nya ndu na loni. Bi bena si nya gbalam bi jam bu choni ai. Bi de di cha da de teleng bandu loni na. To, di cha da de, di tala, di chele darana, baka dodo, awino na consonne na ima bide. Ma ba mi sediyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.